Wii te Moses uf te përich kang is, fer mit Kot se xpreche, hot ëyer em ti 10 Kepoote këp, woo an xteen taafle kexrip waare, als een teel fon te aliants tswixe tëne un tas kanse folek. Awer tas folek waar miit fon puur te Moses se waarte un hon kesaat fer te Aaron: Mach kote fer uns, wayl mëyer wise kaar net, was mit Moses paseert is. Too hot Aaron fer ti layt ferlangt, solte ti koltne oorring aus tuun, un hot too tomit en hëmes ap kepilt un saat: Too is te kot, woo aych pefrayt hot fom Egipte. Taach truf hon se te hëmes keloopt un hon fëst kemacht. Hërkot wust ales, was am paseere waar, un saat fer te Moses, tee teet se al fernichte. Too hot Moses kesaat, solt tran tënke, was ëyer ferxproch hat fer te Abraham, Isaak un Jakob: tee teet en kuut lant këwe, woo se woone khënte. Too hot Kot pextimt, teet ti layt net fernichte, wii ëyer keplaant hat.